Mamin, miyay, tzehtaj, q'opohtaj, nixhtej unin, xjatoj kotiyoxhb'al teyet, yami tato haka' tet heyehi. Hayin ti' Gervasio Méndez Domingo, hinan ek'om yalanhiloj hej ab'ix yul nhah munil yet Skonhob' Ab'xub'al Popti' yet Kuyb'alej Ab'xub'al Mayab' yet Xeq'a'. Tinanh xin chonh tzoteloj yib'anhiloj stz'ib'nheb'anil yeb' jalni jab'xub'al. B'ab'el yilal kotxumni tato Skonhob' Ab'xub'al Popti', smunil yekoj st'inhb'ab'anil ab'xub'al. Mach shelto stzotel anma, to ha' yilb'e skuyni tzet chu kotz'ib'nhen hej tzoti' yinh jab'xub'al. Hunexa, johtaj tato sunilej ab'xub'al ay sat tx'o tx'otx', aytik'a b'ay xhelitoj. Mach lahanoj yallax wes yul Xeq'a' o yul tx'otx' México. Aytik'a b'ay xhelitoj. Johtaj tato ay hej tzoti' nan yallax hunuj nación, nan yallax hunujxa. Haka' na xjal güisquil: chayote yul México, wal yul koXeq'a', güisquil. Ta chaltu' mach lahanoj. Ay yaq'b'ilxa tzoti', haka' na cara, rostro, faz, semblante, hune'nhe tik'a tzoti'al jala' yaj tu', tonhe nanan slow yallaxi. Hitu' xjilpax hunxa yewal chaltu' yinh jab'xub'al Popti'. Tzet yewalil? Haka' na yet xjal no' sotz', kaxhpal, tz'on. Yaja' ay pax nixhtej sub' tzoti' ch'oknikoj ju, yaja' nan yoknipaxkoj yulxa wayanhb'al. Haka' na yul konhob' Xajla' ch'oknikoj x: xya'a', xu. Wal pax Tz'ikinte' mato Ewanha ch'oknikoj ma yu heb' ya': maya'a', maya'a', ma'awila. X ch'oknikoj yul konhob' Xajla', wal pax Tz'ikinte' ch'oknikoj ma. Hunxa b'ay xjil chaltu' chub'il xhelitoj: ay pax nixhtej tz'ib' haka' na V o W. Haka' wale', wale'. Yaja' ay mak ch'alni vale'. Skonhob' Ab'xub'al Popti' st'inhb'a tzet chu kotz'ib'nhen hune' tzoti' ti' yinh W. Tzet yu? Yu haxkami V mach yinh stz'ib'al ab'xub'al Popti'. Chaltu' yilal kotxumni chaltu' tzet smunil Skonhob' Ab'xub'al, yet wan oj kokuyni, oj kotxumni chaltu' chub'il yul konhob' yuxhtaj sb'a, hujeb' konhob' xwatx'enayoj ab'xub'al Popti' ch'allax yet payxa. Ho', ab'xub'al Popti' ch'allaxi. Juxhtaj janab' kob'a, hune'nhe ab'xub'al ax yel xb'ay ya' komam jicham. Yaja' tinanh, tato ahan konab'al, kochab'ikoj chub'il hunq'ahan tzoti' ti' nanan slow yallaxi, yaja' hune'nhe ab'xub'al yala. Yaj taka xkopeb'a konab'al, xjala' hune' tu' machoj, yu haxkami yet hun konhob' tu', challu chaltu' chub'il mach ahanoj konab'al. Chaltu' kokuyuwej yaq'b'ilxa tzoti' yinh jab'xub'al, haxinwal xq'alomb'ikanh yet chonh tzoteloj, yu haxkami chu jalni t'unhan ay ti' hune' no' sotz', mato t'unhan ay ti' hune' no' tz'on. Hitu' ch'oknikoj ju, nanan slow tzet chi yoknikoj ju b'etu' la, nan ti' slow jab'eni. Tzet xin kaw smunil Skonhob' Ab'xub'al Popti' yet Kuyb'alej Ab'xub'al Mayab' yet Xeq'a'? Smunil, wuxhtaj wanab', yek' yalanhiloj hej ab'ix, skuyni tzoti', yilni b'ay mach lahanoj, b'ay chi helitoj, oj xin stz'ib'nheb'anil. Ha' hun tu' smunil. Hunexa, skuypax hej payat tzoti', yu haxkami tinanh kaw ay hej payat tzoti' matxa ch'oknikoj ju, haka' na chwalnihan ch'en k'u, te' tisik', yaq'b'ilxa tzoti'. Hakpax tu' ay hej ak' tzoti' ch'ichikanh, haka' na yinh ch'en moto. Mach ch'en yet payxa, yaja' tinanh ay ch'en, yilal saylokanh hune' sb'i ch'en. Chaltu' sb'i ch'en cheh ch'en, yu haxkami smunil ch'en yijnik'oj anma. Computadora, k'on ch'en. Tzet yu? Yu haxkami hune' tu' sk'ub'a hej tzettet. Chaltu' smunil haka' te' hune' k'on, ha' skuy hej ab'ix k'on ch'en. Hunxa smunil Skonhob' Ab'xub'al Popti', spujb'an jab'xub'al yulaj kuyum, yulaj nhah munil, xhilax nixhtej unin, tzehtaj, q'opohtaj, mame mi'e, heb' ya' kuywahom, yu haxkami ha' smunil heb' ya' syenipax jab'xub'al yul kuyum. Ha' hune' tu' smunil Skonhob' Ab'xub'al Popti' yet Kuyb'alej Ab'xub'al Mayab' yet Xeq'a'. Chaltu', wuxhtaj wanab', ch'apni pax slahob'al ni'an ab'ix ti'. Oxhimi tato ch'oknikoj ni'an ab'ix ti' ju yinh koq'inal, yu kotxumni chaltu' tzet ye kojab'xub'al. Yuch'an tiyoxh, chiyil heb'a, jilwej kob'a. Cuirines que acompañan con esta canción. Cuicuirín, qué bonito día, cuicuirín, qué bonito sol. Después de un año bajo la tierra, qué lindo es cantar a la luz de